I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa ya pait ya uni u channel. Ne ka janmiet, ki khubor wa kwah u pynsñiaw cha phi toh ki khubor thymme yong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya yong i hapoh ka 24 kynta. Tæ ki bru kiwa dang yoh thymme ya kani ka kjut da update i ki da em ki hadooh 336 ngut. Katwa ya kiwa chait wan hapoh ka 24 kynta da em ki hadooh 508 ngut. Tæ da pteng wow boon da kiwa chait ya kiwa yoh thymme, da man ka khubor wa sñiawsuk. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da khlad wan, da sdang biang wow boon, da em hadooh phra ngut kiwa khlad ne ka sngi hapoh 24 kynta. Tæ lada ya klam wan i na kitæ kiwa yoh thymme 336 ngut jar i district, na ka East Garo Hills da em ynru ngut, na ka East Jaintia Hills da em 15 ngut, na ka East Khasi Hills da em 159 ngut, da man iwa boon mo, chisien da tam ya ka 100. Na ka North Garo Hills da em 11 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 48 ngut, na ka South Garo Hills da em le ngut. Katwa na ka South West Garo Hills wan da man khubor wa sñiawsuk, neibhah ym em wa yoh thymme uwi wet leh hapoh ka 24 kynta. Tæ nei liang ka South West Khasi Hills wan da em 14 ngut, na ka West Garo Hills da em 18 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 49 ngut. West Jaintia Hills leh da sdang u duna mo kiwa yoh thymme, da man khubor wa sñiawsuk. Tæ na ka West Khasi Hills wan da em hadooh 13 ngut. Tæ kini toh ki 336 ngut kiwa dang yoh thymme ya kani ka kjut hapoh ka 24 kynta jar i district. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa chait wan 508 ngut jar i district, na ka East Garo Hills da em 20 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 12 ngut, na ka East Khasi Hills da em 147 ngut, na ka North Garo Hills da em 27 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 52 ngut, na ka South Garo Hills da em 11 ngut, na ka South West Garo Hills da em 21 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 17 ngut, na ka West Garo Hills da em 105 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 95 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em uwi. Tæ kini toh kiwa dang chait hapoh ka 24 kynta jar i district. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da khlad wan kamwa da ong antu em ki phra ngut, tæ na ka East Khasi Hills da man iwa boon tam hadooh ynñiaw ngut wa em hapoh ka 24 kynta, na ka West Jaintia Hills wan da em hadooh uwi. Tæ kini toh ki phra ngut kiwa da khlad hapoh 24 kynta jar i district. Tæ lada ya klam wan i ha waroh nadooh wa sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya yong i hadooh ne ka sngi, kiwa yoh waroh hi da em ki 48783 ngut. Katwa ya kiwa da chait wan nadooh wa sdang kani ka kjut hadooh ne ka sngi da em ki 43578 ngut. Tæ ya kiwa da khlad wan nadooh wa sdang hadooh ne ka sngi da tam ya ka 800, da em hadooh 827 ngut. Katwa ya ki bru kiwa dang em hapoh ka jingsumar ne kiwa dang em ya kani ka kjut kamwa man kattæ hapoh ka Meghalaya waroh kawi da em ki hadooh 4378 ngut. Tæ lada em wan na pyrdi yong i kiwa dang kwah u tip bniah chooh chooh wa nadooh wa sdang kani ka kjut, katwon ngut kiwa yoh, katwon ngut kiwa da chait, katwon ngut kiwa da khlad, katwon ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, ye phi u pait da phi waroh heini hapoh da em ki u kheiñ jar i district, ye phi u pait neini. Tæ kini donhi ki khubor wa thymme wa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka janmiet. I khublei phi waroh, sñiawbha ham ya mlien u subscribe ya uni u channel khnang wa yoh pteng chooh chooh phi yoh i ki khubor. Khublei chiboon.